Alum kkuh bni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Mnĭt anei kơ mei dah đĭ hŏng tlei hing. Mei kơ mâo mă mơ̆ng mĭt wa ayŏng adei ta mâo mơĭt rê kơ tlei năp tap ngŭt ning kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ta pô. Yua anăn sĭt klei anei mĭt wa, ta tui duah tui sem ta ƀuh lu tui kơ tlei truh kơ ană ƀuôn sang mâo kñă Dega ta anei. Yua anăn tlei anei kơ mei kiăng pơdŭng đĭ asăp lŭng rŭ tlei năp tap tlei djiê rŭ yua kơ dah mâo phung Yuăn ngă êa jrâo. Yua anăn tlei anei, mei bni kơ bi păng ta ih mĭt wa, bi ih mâo brei đĭ tlei asăp anei lĕ, mei mthưr đĭ kơ ană ƀuôn sang, leh dơ̆ng mei mthưr anei dah kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Leh dơ̆ng hrăm ar kơ brei leh kơ mei či brei ƀă knŭng kơ phat đĭ, mă prăk hŏng phung roh. Yua anăn tlei anei, hŏng tlei mei pơdŭng đĭ, ƀơi jơ̆ mei kiăng ih nĕč, ƀiădah ih hil ƀuah čăm ƀing kơ ană ƀuôn sang plei pla Yuăn ôh. Mei kiăng ih thâo răng, bi păng prăk ih mâo hdĭp hŏng knŭk kna phung Yuăn. Yua anăn, tlei anei, mei kiăng kjăp ih, bi ih thâo weh đuĕ hĭ mơ̆ng tơpul Yuăn. Yua anăn brô sa mei kiăng ih mă prăk ană ƀuôn sang, lăm wăt ƀing đăo, wăt ƀing mâo đăo, bi ih thâo răng. Yua anăn mei hmư̆ hing kơ ană ƀuôn sang, mei ƀuh kơ ană ƀuôn sang plei pla ta anei. Lu mnuih tluh ung Yuăn. Lu mnuih kiăng tluh kơ mô̆ Yuăn mơh. Dôk mô̆ Yuăn, đa dôk mô̆ đe, đa dôk Yuăn, dôk kơ jrê jrê dôk Yuăn. Lu ih mă prăk plei dih, plei anei. Leh dơ̆ng tlei ƀơ̆ng huă, Yuăn jrê lĕ kol kơ mâo. Leh Yuăn ta pia dơ̆ng gơi anăn. Ƀu mâo iâu ôh ai, phung đe ta ngă. Kna ñăm nơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hơdai iâu Yuăn ih thâo kram nơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu anei. Iâu Yuăn kra tui hluê Yuăn ngă iâu. Đa ngă lu ñu mă. Ngă êdrao anei dih. Kna jrê đa wah, riêng kơ kâo wê kơ anih hŏng huyện Phú Quang, Phú Quang anei lĕ. Ñu iâu Phú Nhơn, tỉnh Gia Lai. Sa ta lĕ anăn plei Thơ, huyện Chư Pưh. Huyện Chư Pưh anei mâo tlei lu mnuih djai mâo 40 thŭn hă ih yơh. Hdĭp mâo sui ôh. Hiu kĭt lĕ? Mnuih ta hdĭp, hiu ñu mnuih ta hdĭp tui 40 thŭn đuč hă. Lu ƀiă mnuih ta hdĭp tui lĕ 70 thŭn, 80 thŭn tui anăn ta hdĭp. Samơ̆ ară anei ƀă dôk phung Yuăn, Yuăn ngă kram, ñu nao phê yơh, ih sang Yuăn yơh. Mŭt tơ quan Yuăn anei lĕ, lu mta ta ƀuh mŭt ƀă. Yua anăn tlei anei mei kiăng pơdŭng đĭ, ruă ruê, năp tap kơ ană ƀuôn sang ta, mŭt hing mă. Leh dơ̆ng mŭt lu, mŭt lu mă mŭt tơpul Yuăn. Mŭt tơpul Yuăn anei mơak yơh, ăt mŭt. Jơnum kơ Yuăn kiă kriê mơh. Anăn anei ară anei ană plei pla ñu mâo ƀuah kơ ană ƀuôn sang ta ƀuah ară anei, tui pô amĭ ama hŏng ñu iâu Siu Hiêm. Siu Hiêm anăn lĕ, pô gơ̆ brâo truh tơ eng đuč, brâo truh đuč gơ̆, sdăm brâo truh. Tơ ngek črê anăn lĕ. Ñu mă prăk Yuăn. Plei Thơ, plei Thơ Ga. Plei Thơ Ga anei lĕ, gơ̆ thŭn tơkeng gơ̆, thŭn 2003. Yuăn pia 2003. Thŭn tơkeng gơ̆. Plei Thơ Ga anei lĕ, ñu iâu Phú Nhơn. Huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Gơ̆ nao mă prăk tŭm hrei yơh, leh klĕ mơnŭn. Mŭt ƀă anih sang Yuăn sĭ mlia. Yuăn ngă ñu mă ya ƀuh, leh dơ̆ng plĕ ôk djiê mơnŭn năm dơ̆ng năm dih. Djiê gơ̆. Anăn ih ƀuh, pô anei lĕ gơ̆ ta truh hđeh kơ mă. Anăn ih kiăng thâo klă, anăn mei brei ih lăng rup ƀơi tlôn anei. Ih ƀuh ti rup ƀơi tlôn dơ̆ng tah anei lĕ. Pap ñe kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn ƀu djŏ sa čô ñu ôh, lu mơ̆ng anăp mĭt wa ayŏng adei. Anăn mei kiăng rah hrơi kơ djiê anei lĕ, lăm hrơi djai anăn ngày mùng 2 tháng 6 2022. Quân chính. Ñu ƀơi anih. Tlei kdôk anăn. Tlei djiê. Yua kĭt lĕ? Sang anôk knŏng djuai plei pla gơ̆ leh nao ƀơi quan anăn lĕ, nao pơdah, nao phŭ kơ pô quan anăn. Hiư̆m pă? Pô sĭ êa, ñu lĕ mâo ƀu thâo. Nao công an, nao cảnh sát, ăt kăp tơ ñu mơh. Nao pơ huyện, kăp tơ ñu mơh. Nao pơ tỉnh, kăp tơ ñu mơh. Ƀu kơ thâo pă. Ƀu thâo ƀu kơ knang ôh, mĭt wa. Yua anăn tlei anei, hơnei lĕ lu ană ƀuôn sang đa lui ung, đa lui mô̆. Ñu mă prăk đa anih Đà Nẵng, đa Sài Gòn dih. Đa Bình Dương dih. Ƀuh. Lăn ala lui pih hơnei čiêm Yuăn pih păng čiêm hơnei. Yuăn sĭt dơ̆ng. Yua anăn tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta tơdah ta mâo anăn ƀăng ôh, ƀu mâo ta knang ôh, ta mâo tlei mĭn anăn. Hĭ kĭt. Tui yua, nao lĕ pla tăm mâo lima. Ôi, yơh dê, mĭt wa, mĭt nao tĭng. Kăt lĕ mĭt kăng thưr lĕ, bi băng kăng ih ƀuh klă thâo pơñen. Rnuk dê, rnuk hrê tuč. Tơdah bi băng, bi ih ƀuh kdơ̆ng, ih ƀuh hiăp ôh, ƀuh lĕ ôh. Mơ̆ng anei ƀu djơ̆ sa čô Siu Hiêm lĕ ôh jih. Lu hloh kơ đăm jih. Ră anei mơ̆ng anei tlôn ta ƀuh jih leh. Jih lu leh. Jih yua kơ ia jrao. Jih yua kơ ñu kơ pei. Jih yua kơ ñu kơ pei. Ih năm mĭn lĕ ñu kơ pei lĕ mâo lĕ jih. Quan anet quan prŏng, sang sĭ mnia anet, sang sĭ mnia prŏng. Tui kŏp ñu hơăi. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi anei bi băng, ñu ƀu dưi ngă, ñu kiăng, ñu lĕ. Brei pơjing ƀu brei. Čăt jiăn čăt mơ̆n Yuăn biă. Ñu ngă msĕ anăn kah. Đa ung, djai mô̆, đa mô̆, djai ung. Ră anei, ră anih plei Thơ̆ Ga, lu mă. Mô̆, nŏ ung, ung jing jih leh. Dôk dĭt dui đa, nă mô̆ ung lăng ung. Mơ̆ng anăn ñu ƀă, ƀing anei, ƀu mâo ung, ñu mă prŏng, anih kpi, đa mă prŏng, anih sa ap sŭt. Đa lui nă biă pơsa leh, đa lui dôk tŭm ơi, tŭm jak, si mâo sa hriăm sang hră. Nă biă mâo sang hră ôh. Ƀuh. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh tŭ leh lan mŭt leh yang tơ. Mŭt yang pă ta mŭt yang mĭn ôh. Ta tơ mŭt hăng Yuăn, hăng Yuăn ta. Leh ta kơtưn hăng Yuăn mơh, hŏk ak hăng Yuăn. Yua anăn ƀai kăng pơdŭng đĭ wă wê. Brei ta ih ƀuh klă thâo pơñen. Mơi ti tŭ anei ataih anei, mơi rơngai leh, mĭt wa yang tơ, mĭt wa. Mơi rơngai kơ tơlơi tip mơ̆ng Yuăn. Yuăn, ƀuh mâo tui yăk mơi. Tơdah mơi tnap tap, yua kơ tơlơi ruă tuôm. Tơdah mơi tơlơi tlan, yua kơ tơlơi prŏ mă. Yua kơ tơlơi mnơ̆ng kơ huă mă dơ̆ hiu kơƀah kơ mơi pô đuč. Lĕ hŏng Yuăn kiăng ih nao drao mơi dôk anih Thái mơ̆ hŏ mơi wa. Kleh mơh. Bơ dê ih lĕ, dôk lăn čar Việt Nam dê msĕ hăng, nŭ dôk mơ̆ng pô. Ih thâo leh. Tui hluai kơ Yuăn kiăng ngă. Yuăn kiăng ƀơ̆ng kuah, mă ngă ƀơ̆ng kuah. Ƀơ̆ng Yuăn kiăng djiê tlam, mă djiê tlam. Jai čnăn. Anăn mrô sa kơ bi băng mơi kiăng tơ ih mâo pran jua ih tơ bĕ tŭn duă mĭn pô Yuăn. Leh dơ̆ng, ih tơ bĕ bi băng pluh kơ ung Yuăn, pluh kơ mô̆ Yuăn. Ră anei Yuăn ñu mĭn ñu lợi dụng, ñu mplư mơ̆ng tơlơi khăp. Hăng ung mô̆. Ră anei Yuăn mplư ih hăng tơlơi prŏng ngă. Ră anei Yuăn mplư ih mơ̆ng tơlơi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă lu, lu, lu tar ƀăn. Anăn tơ kơ wê em Siu nao lĕ kơ pô hđeh prŏng đuč, đei prŏng anei đuč. Anăn mŭt ning nư tlăk truh, jih, yua ih, ya mih. Pô anei. Thŭn tơkeng gơ̆ 2003, plei Thơ̆ Ga anei. Sa, bên Čư Pưh, tỉnh Gia Lai anei. Hrơi djai gơ̆ anei ră ƀuh leh, pro djai anei đuč. Lăm lơ 2, lơ 5 thŭn dua ƀuh dua tuan đuč. Ƀuh mơ̆ng sui ôh. Ñu mă drao năp lĕ ôh, ntam kơ tâo djai găp ƀơi anăn ntam. Lu gơ̆ arăng nao tŭ jum tŭ anăn. Ñu lĕ pô anei ngă drao. Săm lu mnuih mơ̆ ƀơi anăn, nao lĕ pô sang nao, iâu nao pơ sat, iâu công an sat nao, iâu ƀing công an mơ̆ng plei pla nao. Ƀuh mâo tơlơi soh ôh pô kuat čĭ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anei. Kiăo tơ̆ng lĕ phiăn, dah čar tač ngao, ƀiădah čar Mi dôk čar Thái, ƀiădah čar Mi. Kuan anăn khă dah ñu mâo tơlơi soh, ƀiădah ñu mâo tơlơi soh kuan arăng brei kơ mơ̆ng, arăng mâo brei ñu. Arăng tui tŏ anăn ñu. Yua mă ñu ñŭm ia anei jih, arăng brei xét nghiệm ia anăn. Hiư̆m pă lĕ, arăng mă drah ñu. Anei ôh mâo mă drah sang tar lĕ. Ñu lăng kơ ană ƀuôn sang ta msĕ phŭn ñu đuč. Anei lĕ kơ mơi mă anei lŏ ƀu djơ̆ kơ mơi pô, ayŏng adei ñu pô, brei kơ mơi. Mơ̆ng čar tač ngao mơ̆ng mơi dih. Mơ̆ng Việt Nam ñu ƀu dưi brei kơ mơi ôh. Yua kơ lĕ. Tơdah mơi thâo pô ñu dah mơi ruă ruê mơ̆ng čar, mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam đăm brei nao pô sang gơ̆ ta ƀu lĕ. Ruk nai ñu ngă sat. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi anei, tŭm klŭm kơ mơi kiăng pơdŭng sap, trŏ wê, ră plei pla ta brei ih thâo mơ̆n, ƀuh klă, leh tŭm hŏng tơlơi tĭp, đa kăp tơlơi mâo. Brei ih thâo răng, hiư̆m thâo răng, mrô sa ih khăm tŭ dua hĭ ƀơ̆ng pô roh. Tơlơi đăo, ƀu djơ̆ ih đăo mŭt hŏng pôl Yuăn, kiă kriê ih mâo tơlơi tĭp. Leh tơ prŏng ngă, ƀu djơ̆ ih nao mă prŏng añu, ƀu djơ̆ ih pluh prăk meh ñu ih mâo tơlơi. Ơi, yă mĭn brei khŏm dôk ta đưm dih kăn mâo ƀuh prŏng ñu mơ̆n. Săm ñu pă ta bi dih mơ̆n truh kơ ta ñu ƀă bem mơ̆n čem brô, truh kơ ta hră anei. Yua anăn yơh tơ. Anăn lu kơ tlei mei rngot kơ pih păng. Tơ ih ƀuh rup kơ mei pơdah tlôn anei, ƀuh mâo pha ria. Anăn kâo lĕ kơ lĕ dơ̆ng. Siu Hiêm anei lĕ, thŭn tơkeng, thŭn Dô Bâu, Đao, plei Thơh Ga, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, Phú Nhơn. Hrơi djai, lơ 2, lơ 5, thŭn dô bâu, thŭn lô dua. Mâo tlei truh lĕ jing kơ yua hăng phung roh ngă êtrâo. Yua anăn tơ. Ƀing ih năp mĭn ôh, ƀuh ƀing sĭt dôk mâo plei, ƀing kon ƀuôn, sĭt mâo plei, ƀing năp plei pla, ñu đuč lah, năp pla tŏ đuč, ñu mâo ngă ktang ôh mâo. Quan net, quan prŏng ƀing Yuăn ñu čih ñu hơăi. Kiăng pơjing tơ ih hơăi yơh, ƀing dôk êkei san, êkei ñan tơ ih, ƀing dôk ƀơi păm ang tơ ih, ƀing dôk sĭ mlia, sĭ hra, sĭ êa hmam, sĭ kăn kô tơ ih. Ih ƀuh yơh. Ƀing ñu kơ anăn knŭk kna, tŭm tŭm ƀing ñu sôsel yơh, mĭt wa. Anăn kâo pơčah, pơjih sum anăn, kâo păt ñe pơni kơ pih păng, yua anei hlâo bi mông leh. Mâo mĭt mông kơ mei pơdŭng đĭ, wă wê, lu hlŏng dơ̆ng, hăng tlei ană ƀuôn sang ta, brei thâo răng, ƀuh klă, kơ bi mông, anei truh tơ ih. Anei ană ƀă anei kơ mâo plei.